ဂ့လဒျာႏ ကျောင်းသားမူခို စံးဖိုင်ႏ ကအကောက်ယိုနောဝ်ꩻ ဗိုက်ကျိုင်း အီႏသန် နယ်လွေဖျဉ်ႏ စံခါနံ နောဝ်ꩻသနေနော်။ လိတ်မွူး အတွယ်တာႏ စံခါတာႏနောဝ်ꩻ ထွူထိုလဲသွူနမ ယိုနောဝ်ꩻ အကဲဒျာႏ စံခါနံ တဲနော်။ စံခါနံနောဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ယပဲ့ခါ နောဝ်ꩻသနေ နယ်လွေဖျဉ်ႏ ပဉ်ပိုက် ပဉ်ပိုက်တဲင်တ အတဲကဲင် နောဝ်ꩻသနေနော်။ ကရီ ယပဲ့ ကျ၊ ကရီ ယပဲ့ မုဲင်ငါ ကျꩻ၊ ကရီ ယပဲ့ ငေါ်လ ကျာ၊ ကရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ ကျာꩻ၊ ကရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ကျား၊ ကရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ကျာႏ၊ ကျ၊ ကျꩻ၊ ကျာ၊ ကျာꩻ၊ ကျား၊ ကျာႏတခေါ် သနေနော်။ ကရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ကျာႏ၊ တချွဲ တ အီလျာ ခရီ ငေါ်လ မုဲင်ငါ ခေါ် ကျာႏတခေါ် နောဝ်ꩻသနေနော်။ ပုင်ႏစမ်းနောဝ်ꩻနေ နမ ကရီ ခလမ်ယိုနောဝ်ꩻ မီးသော့လဲ ခရီယိုနောဝ်ꩻ အငေါဝ်း အီထန်ႏဒျာႏ ခရီ ယပဲ့ ချ နောဝ်ꩻသနေနော်။ မီးထွို့နောဝ်ꩻ ခရီ ယပဲ့ မုဲင်ငါ ချꩻ၊ ထွို့နောဝ်ꩻ ခရီ ယပဲ့ ငေါ်လ ချာ၊ ခရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ ချာꩻ၊ ခရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ချား၊ ခရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ချာႏ။ ချ၊ ချꩻ၊ ချာ၊ ချာꩻ၊ ချား၊ ချာႏ။ ပုင်ႏစမ်းနောဝ်ꩻ မီးသော့လဲ ချငါ ချ၊ ချနောဝ်ꩻ တဲလ နောဝ်ꩻသနေနော်။ ချငါ ချ၊ ချ၊ ချမွိုင်ႏစန်း တချမွိုင်ႏစန်း တချွဲ တ ခရီ ယပဲ့ မုဲင်ငါ ချꩻ နောဝ်ꩻသနေနော်။ တချမွိုင်ႏစန်း ခရီ မီးထွို့နောဝ်ꩻ လဲသော့ယင် စဘီ နောဝ်ꩻသနေနော်။ ပစဘီတဲ့ စရီ ယပဲ့ စျ၊ စရီ ယပဲ့ မုဲင်ငါ စျꩻ၊ စရီ ယပဲ့ ငေါ်လ စျာ၊ စရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ စျာꩻ၊ စရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ စျား၊ စရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ စျာႏ။ စျ၊ စျꩻ၊ စျာ၊ စျာꩻ၊ စျား၊ စျာႏ နော်။ ထွို့နောဝ်ꩻ ကဲဒျာႏ ဆရီ၊ ဆရီနောဝ်ꩻ ဆရီ ယပဲ့ ဆျ၊ အငေါဝ်း အီထန်ႏ ဆျ သနေနော်။ ဆရီ ယပဲ့ မုဲင်ငါ ဆျꩻ နော်၊ ဆရီ ယပဲ့ ငေါ်လ ဆျာ၊ ဆျာတပါ နော်။ ဆရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ ဆျာꩻ၊ မုဲင်ငါ ဆျာꩻ၊ ဆရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ဆျား၊ ဆရီ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ဆျာႏ၊ ဆျာႏမွိုင်ႏစန်း ကဲမ်ယို သနေနော်။ ဆျာႏမွိုင်ႏစန်း ကဲမ် ဆျာႏယို သနေနော်။ ပောင်ႏခံ မွိုင်ႏဒို့ ဆျ၊ ဆျꩻ၊ ဆျာ၊ ဆျာꩻ၊ ဆျား၊ ဆျာႏမွိုင်ႏစန်း ဆျ၊ ဆျꩻ၊ ဆျာ၊ ဆျာꩻ၊ ဆျား၊ ဆျာႏမွိုင်ႏစန်း။ ဆရီ မီးထွို့နောဝ်ꩻ အကဲဒျာႏ တချွဲ တ နော်။ တချွဲ ယပဲ့ တျ၊ တချွဲ ယပဲ့ မုဲင်ငါ တျꩻ၊ တချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ တျာ၊ တချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ တျာꩻ၊ တချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ တျား၊ တချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ တျာႏ၊ တျ၊ တျꩻ၊ တျာ၊ တျာꩻ၊ တျား၊ တျာႏ။ တချွဲ မီးထွို့ အကဲ ထချွဲ သနေနော်။ ထချွဲ နော်။ ထချွဲ ယပဲ့ ထျ၊ ထချွဲ ယပဲ့ မုဲင်ငါ ထျꩻ၊ ထချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ ထျာ၊ ထချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ငါ ထျာꩻ၊ ထချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ထျား၊ ထချွဲ ယပဲ့ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ထျာႏ၊ ထျ၊ ထျꩻ၊ ထျာ၊ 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 ထျာ။ မင်းထွိုက် ဗာႏဇွမ်းပုင်းႏဇွမ်းတဲ့ အထျာ သနေနော်။ အ ရိုရို အ၊ ထ ဆာ ယပယ် မုဲင်ငါ ထျာ၊ အထျာ။ ကလိုဒျာ၊ ပီသနော် ထမ်း အနာ၊ အတလ သနော် ထမ်း အထျာ သနေနော်။ အထျာ သနေနော်။ ထ ဆာ နော် ထွိုက်ထွိုက်လဲ တင်တ အကိုက်လဲ ထ ဆာ သနေနော်။ ထ ဆာ ယပယ် ထျာ၊ ထ ဆာ ယပယ် မုဲင်ငါ ထျာ၊ ထ ဆာ ယပယ် ငေါ်လ ထျာ၊ ထ ဆာ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ထျာ၊ ထ ဆာ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ထျာ၊ ထ ဆာ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ထျာ၊ ထျာ၊ ထျာ။ ဝနီ ဗာႏဇွမ်း နော် နာထျာ၊ နီနော် တျာ သနေနော်။ နာ မုဲင်ငါ နာ၊ ထ ဆာ ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ထျာ၊ နာထျာ။ ခွေမွေးတောဝ်း ရူဝါနီနော် သနေနော်။ ထ ဆာ ထွိုက်လဲ တင်တ အကိုက်လဲ န ဆာ သနေနော်။ န ဆာ ယပယ် နျာ၊ န ဆာ ယပယ် မုဲင်ငါ နျာ၊ န ဆာ ယပယ် ငေါ်လ နျာ၊ န ဆာ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ငါ နျာ၊ န ဆာ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ နျာ၊ န ဆာ ယပယ် ငေါ်လ ဝင်သ ဝင်လ တကွေးနော် မုဲင်ပတ်ငါ နျာ၊ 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 နျာကျူမုဲင် နော်။ နျာကျူမုဲင် နော်။ အို မုဲင်ဒဲး ထွိုက်လဲ နျာ မနီ နျာကျူမုဲင်၊ နျာကျူမုဲင် နော်။ န ဆာ ယပယ် မုဲင်ငါ နျာ၊ ကျူ နော်။ ကျ ရီ ထွိုက်ခန်း နီ ရီ ကျူမုဲင် နော်။ မ ရိုရို ဟင်းခင်း ထွိုက်ခန်း တလီ ငါးစု မုဲင်၊ ကျူမုဲင်။ မနီ တမ်းနော် ရူဝါနီ သနေနော်။ နျာကျူမုဲင်၊ နျာကျူမုဲင်၊ နျာတကျူမုဲင် နွိုင်လ တကွေး။ ရူဝါနီနော် သနေနော်။ န ဆာ ထွိုက်လဲ တင်တ အကိုက်ဒျာ ပ ရိုရို သနေနော်။ ပ ယပယ် ပျာ၊ ပ ယပယ် မုဲင်ငါ ပျာ၊ ပ ယပယ် ငေါ်လ ပျာ၊ ပ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ပျာ၊ ပ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ပျာ၊ ပ ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ပျာ၊ ပျား၊ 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 ပျား။ ကျမ်းပျား၊ ကျမ်းပျား သနေနော်။ အတလူ တမွေးတောဝ်း မနေ ဘိုဘိန်းဘိန်းနော် သနေနော်။ ကျမ်းပျား။ ပ ရိုရို ထုးလဲဉ်သုတ်း တင်တ အကိုက်လိုက် ဖရီး သနေနော်။ ဖရီး ယပယ် ဖျား၊ ဖရီး ယပယ် မုဲင်ငါ ဖျား၊ ဖရီး ယပယ် ငေါ်လ ဖျား၊ ဖရီး ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ဖျား၊ ဖရီး ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ ဖျား၊ ဖရီး ယပယ် ငေါ်လ မုဲင်ပတ်ငါ ဖျား၊ ဖျား၊ သဖျား၊ မွေးစံကရူးနော်၊ သဖျား မွေးကျဉ်။ ဟော ကျဉ်းငါထီးနလွဲနော်၊ ခွေ သဖျား ဖီးနီးကျဉ်း ဘိန်းလွတ်လပ်ကျဉ်း နေနော်။ ကျဉ်းနေ သဖျား တဲမနေ သနော်၊ သ မုဲင်ငါ သ ဖယပဲ ဖျား၊ သဖျား။ ခိတ်ငေါဝ်းသွုံꩻ ဆိုနေနော်။ သွုံꩻသဖျား နီးနော် ဆိုနေနော်။ သွုံꩻတခိတ်ငေါဝ်း သွုံꩻသလိုနော် ဆိုနေနော်။ ခွေသလို မွေးကျဉ်းနာ မနေ အနလွဲနော် မိုင်ခါဒီး အဝ်ႏဒီး တမွတ်မွတ် နေနော်။ ကျဉ်းနေ အနလွဲနော် မိုင်ခါဒီး အဝ်ႏဒီး တင်းတင်း တရီးပျေးတႃ ကျဉ်းနေ ကျဉ်းနေ မနေ အရီးဒီး ထုးလဲဉ်းသုတ်း တအကိုက်ဒီး မ ဆိုနေနော်။ မယပဲ မျ၊ မယပဲ မိုင်ငါ မျႏ၊ မယပဲ ငေါ်လ မျာ၊ မယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ မျာႏ၊ မယပဲ ငေါ်လ မိုင်နီဆုံး များ၊ မယပဲ ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါ မျာꩻ။ မျ၊ မျႏ၊ မျာ၊ မျာႏ၊ လိုႏအမျာႏ၊ လိုႏ၊ လ ဒင်ႏဝွိုန်ꩻ ထုးခန်းတလီး မိုင်ငါ လိုႏ၊ အရိုရို အ၊ ယိုန လရီနော်၊ လရီ ဒင်ႏဝွိုန်ꩻ ထုးခန်းတလီး မိုင်ငါ လိုႏ၊ အရိုရို အ၊ မယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ မျာႏ၊ လိုႏအမျာႏ။ မနေ ပုမ်စမ်းနရိုးဗာႏ နီးနော် ဆိုနေနော်။ အရိုရိုနော် ထုးလဲဉ်းတင် တအကိုက်ဒီး ယ ဆိုနေနော်။ ယယပဲ ယျ၊ ယယပဲ မိုင်ငါ ယျႏ၊ ယယပဲ ငေါ်လ ယျာ၊ ယယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ ယျာႏ၊ ယယပဲ ငေါ်လ မိုင်နီဆုံး ယျား၊ ယယပဲ ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါ ယျာꩻ။ ယျ၊ ယျႏ၊ ယျာ၊ ယျာႏ၊ ယျား၊ ယျာꩻ။ ယရိုရို ထုးလဲဉ်းတင် တအကိုက်ဒီး ရ ဆိုနေနော်။ ရယပဲ ရျ၊ ရယပဲ မိုင်ငါ ရျႏ၊ ရယပဲ ငေါ်လ ရျာ၊ ရယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ ရျာႏ၊ ရယပဲ ငေါ်လ မိုင်နီဆုံး ရျား၊ ရယပဲ ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါ ရျာꩻ။ ရျ၊ ရျာꩻ၊ တဲမနေနော်။ တရိုရို တ၊ ရယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ ရျာႏ၊ တရျာႏ နီးနော် ဆိုနေနော်။ ယိုလဲင်းနော် အကိုက်လိုက် လရီနော် ဆိုနေနော်။ လရီယပဲ လျ၊ လရီယပဲ မိုင်ငါ လျႏ၊ လရီယပဲ ငေါ်လ လာႏတာႏ ဆိုနော်။ ကရီယပဲ ထွို့ခန်းနီလီ မိုင်ပတ်ငါ ကျူꩻ၊ လရီ ထင်ခံ ထွို့ခန်းတလီ ငသတ် မိုင်ငါ လာႏ၊ တချိုင် ငေါ်လ မိုင်ငါ တာႏ၊ ကျူꩻလာႏတာႏ နော်။ ကျူꩻလာႏတာႏ ဆိုနော်။ အရူပ အိုပ်အိုပ်က ကျူꩻလာႏတာႏ မလ ဆိုနော်။ မီးအဖန်ဗာႏ ခရီငေါဝ်းနဝ်ꩻ အငေါဝ်းတာႏနီမ့ၢ်န့ၣ် ကို နော်။ ကျု နော်။ ကရီယပဲ ထွို့ခန်းတလီ ကျု၊ ကရီယပဲ ထွို့ခန်းတလီ မိုင်ငါ ကျုႏ၊ ကရီယပဲ ထွို့ခန်းနီလီ ကျူ၊ ကရီယပဲ ထွို့ခန်းနီလီ မိုင်ငါ ကျူႏ၊ ဧိဒျာ ကရီယပဲ မိုင်ငါ ကျေႏ ဆိုရင်နော်။ ဧိဒျာ ကရီယပဲ မိုင်ငါ ကျေႏ၊ ဧိဒျာ ကရီယပဲ မိုင်ငါ ကျေႏ၊ ကျချိုင် ထွို့ခန်းနီလီ မိုင်ငါ ကျူႏ၊ ကျေႏကျူႏ၊ တချိုင် တ၊ ရ ရိုးရိုးငေါ်လ မိုင်ငါး ရ၊ ကေကျူတရ စနေနော်။ ဆိုတဲ့ ဘွဲ့ကျန်တဲ့ အနွေလွေငါ တခွင့်ယို ရုံး စနေနော်။ လင်လအယံ တွဲငတ်နော် စနေနော်။ အရဲငတ်ယို စနေနော်။ အရဲငတ်ယိုနော်။ အစုံတဲ့ တောက်တဲ့ သွံဖျိတောက်တဲ့ အလါရဲနော် စနေနော်။ ဘွဲ့ကျန်တဲ့ သွံဖျိလွေ ချစ်ချစ်ပေး စနေနော်။ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း မိုင်လ ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း မိုင်လ မိုင်ငါး ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း မိုင်ငါး ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း မိုင်နီဖြုံႏ ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း မိုင်ပတ်ငါး ကဲ။ ကဲ၊ ကဲ၊ ကဲ။ သူယိုကဲ အစုံတဲ့ တောက်တဲ့နော်။ ယိုနော် ငေါ်ထန်နီမိုင်နေ ကရုနော်။ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု မိုင်လ ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု မိုင်လ မိုင်ငါး ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု မိုင်ငါး ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု မိုင်နီဖြုံႏ ကဲ၊ ကရိယာပဲ ထင်းခန်း ထွို့ꩻခင်ႏတလီ ငါးစု မိုင်ပတ်ငါး ကဲ။ ကဲ၊ ကဲ၊ ကဲ။ နောက်တော့ စနေနော်။ အရဲနု စနေနော်။ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ မိုင်လ က့ဝ်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ မိုင်လ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ ထွို့ꩻစွဲ က့ဝ်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ ထွို့ꩻစွဲ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ မိုင်နီဖြုံႏ က့ဝ်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါး က့ဝ်။ က့ဝ်၊ က့ဝ်၊ က့ဝ်။ မုင်က့ဝ် စနေနော်။ မ ရိုးရိုးငါးစု မိုင်ငါး မုင်၊ ဧိဒျာ ကရိယာပဲ ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါး က့ဝ်၊ မုင်က့ဝ်။ လိုပါနေနော် စနေနော်။ မုင်က့ဝ် မွေး စနေနော်။ မုင်က့ဝ် ပြိတ်ထါ မွေးနေ တဒုံလိုလိုနော် စနေ နော် လင်လအယံ ယိုနော်။ အကိုက်ဒဲ ခရီ ကျရီ ချရီ တရီ ပုံနော်။ အမူကိုစံပုံနော် ရလွေနော် စနေနော်။ ကြောင့်နော် ရပ်နယ်လွေဖီ တခွိုင်ယိုငါနော် စနေ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်လ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်လ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်နီဖြုံႏ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ပတ်ငါး က့ဝ်။ က့ဝ်၊ က့ဝ်၊ က့ဝ်။ န အ က့ဝ် စနေနော်။ န ချောင်ငေါ်လ မိုင်ပတ်ငါး န၊ အ ရိုးရိုး အ၊ ကရိယာပဲ တန်းဝန် ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ န အ က့ဝ်။ ပမာသူ ကုသိုလ်သရၣ်တဲ့ န ခါယံ အက့ဝ်သရၣ် ဒီးနော် စနေနော်။ အလယံ အမိုင်ကိုယို ငေါ်ထါနီမိုင်နေ ကရုနော်။ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်လ ကပ်၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်လ မိုင်ငါး ကပ်၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ ကမ်၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်ငါး ကမ်၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်နီဖြုံႏ ကမ်၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်ပတ်ငါး ကမ်။ ကပ်၊ ကပ်၊ ကမ်၊ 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 ကမ်။ ကမ်ကျဲမ၊ ကရိယာပဲ မိုင်ကီ မိုင်ပတ်ငါး ကမ်၊ ကျရီ ထင်းခန်း မိုင်ပတ်ငါး ကျဲ၊ မ ငေါ်လ မိုင်ငါး မ၊ နော် မ န အ တဆုံးလို့၊ မ ရိုးရိုးငေါ်လ မိုင်ငါး မ၊ ကမ်ကျဲမ။ အယံ အမိုင်တချီ စနေနော်။ ငေါ်ထါနီမိုင်နေ ကရုနော်။ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ မိုင်လ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ မိုင်လ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ မိုင်ငါး က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ မိုင်နီဖြုံႏ က့ဝ်၊ ကရိယာပဲ ထွို့ꩻခင်ႏတလီ မိုင်ကီ မိုင်ပတ်ငါး က့ဝ်။ က့ဝ်၊ ကျိုဝ် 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 ဒုံ ကျိုဝ်။ ယ ချိုင် ထိုခန်း တလီ မိုင် ကီ ဒုံ၊ ကရိယပဲ ထိုခန်း တလီ မိုင် ကီ မိုင် နီဖုံႏ ကျိုဝ်၊ ဒုံ ကျိုဝ် နဝ်ꩻ စနေနော် ။ ကဲတဲ့ ကပြီး ချပြီး အယိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ မဲတမိုင် စနေနော်။ သွဉ်ဒက်ခါနဝ်ꩻ စနေနော်။ ပေါ သွဉ်လဲ လိတ်အိုနဝ်ꩻ တဲမ်းတဲ့ တဲမ်းပါ သွဉ်ဖတ်အာနဝ်ꩻ စနေနော်။ ပေါ ဆရာ သွဉ်ဖေတဖုံႏတဲ့ ကျောင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကမ်ကျဲ ရွတ်ကျန်ညာ ဘီနီစုံဖုံႏနဝ်ꩻ စနေနော်။ ဖဲနီ ကက့လဲနီနဝ်ꩻ ကျ စနေနော်။ မီရတ်နင်လို အောက်စုနဝ်ꩻ စနေနော်။ တာဖုံႏ မီမိဉ်ႏဒါႏ မုင်မုင်လေးပို့ ကျောင်ꩻသား မူႏခိုသီး အလောင်းနဝ်ꩻ စနေနော်။ မိဉ်ႏကျိုးကြာနဝ်ꩻတဲ့ ဒါႏမုင်မုင် ကျိုးကြာတဝ်းတဲ့ ဒါႏမုင်တဝ်းနဝ်ꩻ စနေနော်။ ကဲတဲ့ နီငဝ်းဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဖဲနီက ဖရီအာ ကရိုနဝ်ꩻတဲ့ သွဉ်ဒက်ခါပါ သွဉ်ဖတ်ခါပါ သွဉ်ခါပါ နီလိတ်နဝ်ꩻ စနေနော်။ မိဉ်ႏတဒါႏတဝ်း လိတ်ကရိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတသွဉ်ခါတဝ်း လိတ်ကရိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒက်ခါ နီငဝ်းကရိုနဝ်ꩻ အီဖရီပါနဝ်ꩻ ယိုတဝ်းနဝ်ꩻ စနေနော်။ ပိုတန်တမိုင်နဲ့ ကရိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတန်ဒျာႏ ဝင်ခြာကရိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတသွဉ်ဒက်ခါတဝ်း လိတ် မိဉ်ႏတသွဉ်ဖတ်ခါတဝ်း အလိတ် မိဉ်ႏတသွဉ်လွိုက်ခါတဝ်း အလိတ်ကရိုနဝ်ꩻ အဒက်ငဝ်းယိုနဝ်ꩻ အတအိုက် ဖရီတဝ်း နီနော် အထွာလွဉ်ဒါႏနဝ်ꩻ စနေနော်။ နမ ယင်လွေꩻခွဲးတွမ်ႏ တကားကျောက်တဖြာꩻ စနေနော်။ တကားကျောက်နဝ်ꩻ အရိုးဘေယင်နီမိုင် ပေါ တဒါႏခါတဝ်း ပေါ တသွဉ်ခါတဝ်း ကျောက်လိတ်နဝ်ꩻ ဘွေးတဲ့ အီဒေါ့ ဖရီဖရီခါ ကျောက်နဝ်ꩻ တယိုတဝ်းတဲ့ အရိုးနေနဝ်ꩻ စနေနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဒီပါ ကျောင်ꩻသား မူႏခိုသီး ဖုသူတ ချေချေနဝ်ꩻ စနေနော်။ နီလိတ်နီလာႏယိုနဝ်ꩻ အထွာ နီဂုဏ်အင်္ဂါလက္ခဏာတင်တဲ့ နီမိဉ်ႏသားတဲ့ နီခုသူတသ ဖေကဒါႏ နဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ အလိုကျိုးကြာလွေꩻနဝ်ꩻ စနေနော်။ ယိုနဝ်ꩻ တန်တမီသွဉ်တဝ်း မုတနခုသူတသ ဖဲနီကသွဉ်ပါ ဖဲနီကဒါႏပါတဲ့ တကျိုးကြာ ကမ်ကျဲဖေတဝ်း နီနဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ ဟောဝ်တဝ်း စနေနော်။ တိုနီကျိုးကရိုနဝ်ꩻ နီလိတ်နီလာႏ နီငါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အကျထိုကရိုနဝ်ꩻ တဟောဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ စနေနော်။ ပေါတိုလနီကျိုးကရိုနဝ်ꩻ နီလိတ်နီလာႏ နီငါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အရသာ ဖဲနီ ခုလန် ဖဲနီကထိုလန်ကရိုနဝ်ꩻ ကျုံတဖြာꩻကရိုနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသား မူႏခိုသီးတဲ့ပါတဲ့ ဖုကျင်တဲ့ပါတဲ့ အလိုကျိုးကြာနဝ်ꩻ စနေနော်။ လိတ်မွူးအတွယ်တာ သွဉ်ခန်နီ ဖတ်လိုခန်တာနဝ်ꩻ စနေနော်။ န ချိုင် ဒင်ဝွန် ခါကဲ နီ၊ ယ ရိုရို ဒင်ဝွန် ထိုခန်း တလီ ယို၊ လ ချိုင် ဒင်ဝွန် ထိုခန်း တလီ မိုင်ငါ လို၊ ကရိယပဲ ကျ၊ နီယိုလိုကျ။ တသစစ်ကျ။ တ ချိုင် တ၊ သ ငေါ်လ မိုင်ပငါ သ၊ တသစစ်ကျ၊ သ ဒင်ဝွန် သီ၊ ကရိယပဲ ငေါ်လ မိုင်ငါ ကျ၊ တသစစ်ကျ။ လီထ ဒါ။ ကရိယပဲ ထိုခန်း နီလီ မိုင်ပငါ ကျူ၊ လရီ ထင်းခန်း ထိုခန်း တလီ ငါသု မိုင်ငါ လိုင်၊ ထ ချိုင် ငေါ်လ မိုင်ငါ ထာ၊ ဒ ချိုင် ငေါ်လ မိုင်ပငါ ဒါ၊ ကျူလိုင်ထာဒါ တဲ့နော်။ ဟ ယပဲ ထိုခန်း နီလီ မိုင်ပငါ ဟျူ၊ ထ ချိုင် ငေါ်လ မိုင်ငါ ထာ၊ ဟျူထာ၊ တ ချိုင် တ၊ အေဒျာ လ မိုင် လ လေ၊ င ငေါ်လ မိုင်ပငါ ငါ၊ တလေငါ၊ ဟျူထာ တလေငါ။ နေပကျင်စီဖဲနဝ်ꩻ ရိုးတဲ့ ဖြူထာ တလေငါ နေနော်။ အေလျာ ဖ ရီယပဲ ငေါ်လ မိုင်ပငါ ဖြော၊ အေလျာ ဖ ရီ မိုင်ပငါ ဖေ၊ တ ချိုင် တ၊ သ ရိုရို ဒင်ဝွန် ခါကဲ မိုင်ပငါ သီ၊ ဖြောဖေတသီ။ နီယို ကျ၊ တသစစ်ကျ၊ ကျူလိုင်ထာဒါ၊ ကျူထာ တလေငါ၊ ဖြောဖေတသီ။ အုံထာပြောငါ။ အ ရိုရို မိုင် ထိုခန်း တလီ မိုင် ကီ အုံ၊ ထ ချိုင် ငေါ်လ မိုင်ငါ ထာ၊ အေဒျာ ပ ရိုရို ယပဲ ငေါ်လ မိုင်ပငါ ပြော၊ င ရိုရို ငေါ်လ မိုင်ပငါ ငါ၊ အုံထာပြောငါ။ ကျိုးကြာ ပညာနော်။ ကရီး ယပဲ ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ မုဲင်ငါ ကျိုꩻ၊ ဇရီး ငေါ်လ မုဲင်ငါ ဇာꩻ၊ ပရိုးရိုး ပ၊ ညရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ညာႏ၊ အီလျာ နချုဲင် ငေါ်လ မုဲင်နီဖြုံႏ နေား၊ ကျိုꩻဇာꩻ ပညာႏ နေား။ နချုဲင် ဒင်ဝွန် ခါကဲ နီ၊ ပရိုးရိုး ပ၊ အရိုးရိုး ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ ဝသုတ် မုဲင်ပက်ငါ အိုဝ်ႏ၊ လ ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ မုဲင်ငါ လိုꩻ၊ မ ယပဲ ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ မုဲင်ငါ မျိုꩻ၊ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ။ ကရီး ယပဲ မုဲင်ကီ မုဲင်ပက်ငါ ကျံႏ၊ ဇရီး ထင်းခန်း မုဲင်ပက်ငါ ဇဲႏ၊ တ ထင်းခန်း မုဲင်နီဖြုံႏ တဲး၊ တ ထင်းခန်း မုဲင်နီဖြုံႏ တဲး၊ လရီး ထင်းခန်း ထွို့ခင်ႏတလီ ငသုတ် မုဲင်နီဖြုံႏ လုဲင်း၊ ကျံႏဇဲႏ တဲးတဲးလုဲင်း။ ပရိုးရိုး ယပဲ ထွို့ခင်ႏတလီ မုဲင်ကီ မုဲင်နီဖြုံႏ ပျုံး၊ ဖ ငေါ်လ ဖာ၊ လ ထွို့ခင်ႏနီလီ မုဲင်ပက်ငါ လူႏ၊ ကရီး ထင်းခန်း ထွို့ခင်ႏတလီ ငသုတ် မုဲင်နီဖြုံႏ ကုဲင်း၊ ငရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ငါႏ၊ ထချုဲင် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ထာꩻ၊ ပျုံးဖာ လူႏကုဲင်း ငါႏထာꩻ။ ပျုံး ကရိုꩻနောဝ်ꩻ အငေါဝ်း အဓိပ္ပာယ်ႏ ထနီမုဲင် ကရိုꩻနောဝ်ꩻ ဘို့ကျန်တသီးနောဝ်ꩻ သရေနော၊ ယိုနောဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ လိုꩻမီ သရေနော၊ ပျုံးဖာ လိုꩻမီ သရေနော၊ ပျုံးဖာ လူႏကုဲင်း ငါႏထာꩻ နီနောဝ်ꩻ သရေနော၊ အငေါဝ်းတဲ့ ထနီနောဝ်ꩻ သရေနော၊ ကဒျာႏ အဓိပ္ပာယ်ႏနောဝ်ꩻ ဘို့ကျန် အန့ဒါႏတောဝ်းနောဝ်ꩻ သရေနော။ တောင်ခါတဲ့ သွဉ်ခန်ꩻအထင်း မုဲင်တရူးတောဝ်းတဲ့ ကအန့ဒါႏ အမုဲင်ခတ် နုဲင်းယိုနောဝ်ꩻတဲ့နော် သွဉ်ပါတောဝ်း အဝ်ႏလဒျာႏ နောက်စု ကုဲင်းလုဲင်ꩻ လိတ်မွူးအတွယ် တသွဉ်ခန်ꩻနီ ဖတ်လူခန်ꩻ အမုဲင် 2 နောဝ်ꩻ သရေနော။ တခေါ့ꩻရာႏချာႏ တခေါ့ꩻရာႏချာႏ နီအံႏကျာႏ။ တချုဲင် တ၊ အီလျာ ခရီး ငေါ်လ မုဲင်လ မုဲင်ငါ ခေါ့ꩻ၊ ရရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ရာႏ၊ ခရီး ယပဲ ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ချာႏ၊ တခေါ့ꩻရာႏချာႏ။ နီအံႏကျာႏ၊ နချုဲင် ဒင်ဝွန် ခါကဲ နီ၊ အရိုးရိုး မုဲင်ကီ မုဲင်ပက်ငါ အံႏ၊ ကရီး ယပဲ ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ကျာႏ၊ နီအံႏကျာႏ။ တခေါ့ꩻရာႏချာႏ နီအံႏကျာႏ သရေနော။ ကျူႏလုဲင်ꩻကျစေႏ ပအိုဝ်ႏပေႏ တဲ့နော်။ ကရီး ယပဲ ထွို့ခင်ႏနီလီ မုဲင်ပက်ငါ ကျူႏ၊ လရီး ထင်းခန်း ထွို့ခင်ႏတလီ ငသုတ် မုဲင်ငါ လုဲင်ꩻ၊ ကရီး ယပဲ ကျ၊ အီလျာ စရိုးရိုး မုဲင်ပက်ငါ စေႏ၊ ကျူႏလုဲင်ꩻကျစေႏ။ ပရိုးရိုး ပ၊ အရိုးရိုး ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ ဝသုတ် မုဲင်ပက်ငါ အိုဝ်ႏ၊ အီလျာ ပ မုဲင်ပက်ငါ ပေႏ၊ ကျူႏလုဲင်ꩻကျစေႏ ပအိုဝ်ႏပေႏ။ တရေꩻ ကျောႏကျာႏ မူႏနံꩻဒျာႏ။ တချုဲင် တ၊ အီလျာ ရရိုးရိုး မုဲင်ငါ ရေꩻ၊ အီလျာ ကရီး ယပဲ ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ကျောႏ၊ ကရီး ယပဲ ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ကျာႏ၊ တရေꩻကျောႏကျာႏ။ မူႏနံꩻဒျာႏ၊ မရိုးရိုး ထွို့ခင်ႏနီလီ မုဲင်ပက်ငါ မူႏ၊ နချုဲင် မုဲင်ကီ မုဲင်ငါ နံꩻ၊ ဒချုဲင် ယပဲ ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ဒျာႏ၊ မူႏနံꩻဒျာႏ။ ပညာႏကျိုꩻဇာꩻ ကျငါႏထာꩻ။ ပရိုးရိုး ပ၊ ညရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ညာႏ၊ က ရီး ယပဲ ဒင်ဝွန် ထွို့ခင်ႏတလီ မုဲင်ငါ ကျိုꩻ၊ ဇရီး ငေါ်လ မုဲင်ငါ ဇာꩻ၊ ပညာႏကျိုꩻဇာꩻ။ ကရီး ယပဲ ကျ၊ ငရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်ပက်ငါ ငါႏ၊ ထချုဲင် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ထာꩻ၊ ပညာႏကျိုꩻ ဇာꩻ ကျငါႏထာꩻ။ ကျံႏမာꩻကျံႏတော့ꩻ ဖေႏကရော့ꩻ။ ကရီး ယပဲ မုဲင်ကီ မုဲင်ပက်ငါ ကျံႏ၊ မ ငေါ်လ မုဲင်ငါ မာꩻ၊ ကရီး ယပဲ မုဲင်ကီ မုဲင်ပက်ငါ ကျံႏ၊ အီလျာ တ ချုဲင် ငေါ်လ မုဲင်လ မုဲင်ငါ တော့ꩻ၊ ကျံႏမာꩻကျံႏတော့ꩻ။ ဖေႏကရော့ꩻ၊ အီလျာ ဖရီး မုဲင်ပက်ငါ ဖေႏ၊ ကရီး က၊ အီလျာ ရ ငေါ်လ မုဲင်လ မုဲင်ငါ ရော့ꩻ၊ ကျံႏမာꩻ ကျံႏတော့ꩻ ဖေႏကရော့ꩻ။ မော့ꩻခွဲးပျုံးဖာ လူႏထာꩻအာ။ အီလျာ မရိုးရိုး ငေါ်လ မုဲင်လ မုဲင်ငါ မော့ꩻ၊ ခရီး ဝဝဲ ထင်းခန်း မုဲင်နီဖြုံႏ ခွဲး၊ ဖရီး ငေါ်လ ဖာ၊ မော့ꩻခွဲးပျုံးဖာ။ လရီး ထွို့ခင်ႏနီလီ မုဲင်ပက်ငါ လူႏ၊ ထချုဲင် ငေါ်လ မုဲင်ငါ ထာꩻ၊ အ ငေါ်လ အာ၊ လူႏထာꩻအာ။ မော့ꩻခွဲးပျုံးဖာ လူႏထာꩻအာ။ ရနေလွေဖျံးလိုလိုတလဲင်စနေနော်။ တခေါ့ꩻရာႏချာႏ နီအံႏကျာႏ၊ ကျူႏလုဲင်ꩻကျစေႏ ပအိုဝ်ႏပေႏ၊ တရေꩻကျောႏကျာႏ မူႏနံꩻဒျာႏ၊ ပညာႏကျိုꩻဇာꩻ ကျငါႏထာꩻ၊ ကျံႏမာꩻ ကျံႏတော့ꩻ ဖေႏကရော့ꩻ၊ မော့ꩻခွဲးပျုံးဖာ လူႏထာꩻအာ။ ဖတ်လူခန်ꩻ အမုဲင် 2 နောဝ်ꩻ စနဲ့နော်၊ ထုးထိုလဲဉ်း နောဝ်ꩻစနဲ့။ နာꩻမဉ်ႏ ကျိုꩻစာꩻ မူခိုစီဖို ရသေနာႏလဲဉ်း ဝံပငါပရာ နောဝ်ꩻတဲ့ ပကြံကသွဉ်ဒၣ်လိတ်ယိုတဲ့ ပကြံအီအန်ထုလွေစု တခွိုင်ယို နောဝ်ꩻစနဲ့။ ကျေးဇူးတင်ႏငါႏ နောဝ်ꩻစီး။